Dimasa akhei aphan panong lor pen latum alongri amen irpipe. Sita bang chesongsi Dimasa alongri lake pu pen Dima Hasao pa district alangtum akhei amen pen bang chi-irdetlo, la ta ilitum chinidunsi keme. Lasi ilitum abangke 1950 aningkan Bharat swadhin longdet pen Bharat alongri kachariji aphan constitution kedengcheng arni January chiklo tarik 26. Halaso India Constitution a preamble along ilitum langnang. We the people of India pu seta kechengsi alang kedo ilitum chinisi keme. Bharat alongri along kedo Bharat arat atum pini 1950 January chiklo tarik 26 arni Bharat alongri kachariji aphan labangso constitution nelitum pini pen denglo, nelitum methang aphan chehodailo, laso Bharat ahongbidhan atengsi kevangjilang an arni ta Bharat alongri kecharipo pu seta dak tokdaklo. Pini bang ilitum chinisi keme, 1950 aningkan 26 January India Constitution aron ateng pensi 1951, 17 November arni Karbi Anglong a district sitame adui ahoi kasiri akam pangchengsi 1952 aningkan 13 April arni Survey of India lapen abangke Assam Survey atum kasiri tekang adui ahoi ateng pensi 1952 aningkan June chiklo tarik 23 ke Karbi Anglong district amahang patheklo. Kethom ilitum kachinithunji abangke labangso 1950, 26 January arni Bharat arat atum ahin pen kedeng a constitution along masi aron ta nangtokpidaklo. Lake Karbi Anglong alongle ke lake Karbi ahavarlo. Karbi atum aphansi patta ta pidetlo. Laso alongri kachariji ajakong ta ilitum akhei aphan nanghodai vetlo labangke chinisi keme. Bang akhei atum chepangbar damnang. Bangke Bharat ahongbidhan along 1950 aningkan aron selam pipe pin sita aron chelong nangji, jakong chelong nangji pu kachesong pen aron patok bor-idetlo Bharat ahongbidhan along. Ilitum aphan ke Bharat ahongbidhan alongsi aron tokdaklo. Karbi Anglong alongle along bangthu ke lake kona mana aso atum ke longle phelang namdam longle, hem rit chikim dam longle, beha bepar klem dam longle pu aron tokdak alang ma kali. Aron tokdak aphi anta pini ilitum laso alongri ahemphu pi apotlo ilitum chekrong kredetpo. Laso alongri kachariji aphan Bharat ahongbidhan ateng pen, aron ateng pen nangkipi ajakong ateng pen kopi apotsi ilitum jakong cheharjakjedetpo, la ilitum chematha sinang. Lasi pini ilitum pulo PGR, VGR along kedo aron re pen nangkangni hup akhai atum pini la-an akhai ke-ong. Kopili homosti along kedo penang an kethedung isi ahavar arat atum a political power, latum a political rights, latum achokam amo, latum alongle phelang, haladak kedo akhei barim atum ajakong horang aman apeng anta la PGR along angtan pen kevang amat nangdohup aron re pen kangni thip, laso muluk atum ajoinesi haladak arat atum pini therak nanglo, aman apeng avelo. Lasi ilitum theklonglo, dak havar ke hadak havar sitame lason thakthaklo. Non la Rongkut Borbil along kedohup, lake aron pen le kevang kali, latum aphan aron ateng pen dak kedo kangni ajakong pini anta pipelang pulo tangte, kopi apotsi ilitum lahai aron re pen kevang